Na buturara ni qito sa toso toka qo ena yasa sara ga ni koya na cina. Ena kena waqaci ena siga nikua, ena qai lai boko tale me yacova na gauna sa oti kina na qito ni Coca-Cola Games. Kena qo sa caka tu qo na kena vavarau. Me ra qai gole mai o ira na veitabana eso, o ira kena vakalesilesi, me ra mai raica na kena mai waqaci na cina. Na kena sa mai qaravi tale na qito ena loma tale na yabaki qo, 2022. Na cina. Sini, na toso na cina, vasa vaviti. Ya. Io, sa toso tu qo, oya. Qo na kena sa waqaci na cina, me rau mai qai lai. Rau na sarava toka qori. Oi, oi. Oi. Wa, o raica mada na kena, oi. Raica mai. Tara toka mada na. Io, qo sara ga o koya. Qo sara ga na cina qo, koya da na lai buno, koya da na lai kasere tiko na loma ni rara. Io, koya qo. Ena qai lai boko tale ni siga Vakarauwai. Io. Na icina. A? Ia, cina vaviti. Cina yameyame. Qo na cina vaviti, na cina yameyame. E tu na torch na kena vavalagi. Kena vaviti. E so na torch, kena vaviti sega ciliviliva. Sega i. Qo, ni vevakani sega na yameyame. Qo na cina yameyame. E, io. Oi. Da dau rogoca tu ga ni sponsor Coca-Cola. Mai, sarava toka. Bo, e rikita kena liga ni veiqaravi qo. Sa da sarava mai ya, o ira ya. Bo, toqo, o ratou na kena liga qaqa sara ga. Io. Seri petaki tiko na gas. Ko e na waqa kina ko na cina yameyame. Toqo. Toqo o ratou na kena yaraqele. Na kena qaravi na cakacaka qo, se na kena tara cake qo na cina, e? Io. O ratou na liga ni veiqaravi, kena qaravi toqo. Ena background kei na ka kece qo, vei iratou na, ira na qo, vei ira na via taba tiko na cina. Dau kalougata na mataqali lakolako vaqo, ni da lako vaqo, e tu tale ga kina na kana. Mai. Sa, keitou sa raica toka ni sa tiko vakarau waqaci na, ko na cina yameyame. Ia. Sini cina, bete kevaka e cina, me vaka ni tu na torch, vaviti. Na yacana toka na ciliviliva, e? Baleta qo ni, qo na cina, io, me vaka ni tu na yameyame, qo na cina yameyame. Ia. Na ka keitou via vakaraitaka ni tou vakavinavinaka vakabibi vei iratou na cauravou, na lewe. Tou dui vakarautaki iratou tiko ena loma ni yabaki sa oti. E dua na ka ni tou marau, sa mai kacivaki tu ni sa vakadua na Ministry of Education. Sa cakava tale na nodratou qito levu qo na Coca-Cola Games. Keitou duavata tiko na nodratou vakarau tiko na nodratou na tabana ni Fiji Secondary Schools na officials. Vakabibi na qasenivuli, na coaches, na managers. Nodra soli tiko na gauna, nodra dreva na veisiga kece. Me vakarautaki kina eratou na goneyalewa, na cauravou. Me ra vakarau vinaka. Na loma ni macawa, loma ni vica na vula sa oti. E ka na keitou tiko eratou so na officials, it's been long time coming. And vei kemudou na sponsor, we fully appreciate the support. Na levu ni support sa lako tiko mai. Vakabibi eratou na lewe ni vanua. Lewe ni vanua eratou na old scholars, na alumni. OB, eratou na OB, na OG. E. Vakabibi kedaru na OG, e? OG, e. Ko beka keitou via vakaraitaka. Keitou nanuma tiko na sotasota qo. E namaki sara tu vakalevu. Vakabibi keda mai Viti. Sa mai dede loma ni rua na yabaki. Sa na cava tiko na qito levu qo. Keitou namaka tiko ni na soli tu mai na kena draki, soli tu mai na kena ka kece vinaka, me da mai duavata tu. Na sotasota levu qo na Coca-Cola Games. Ko beka keitou via vakaraitaka. E na bogi rua sa oti keirau dabe tiko kei Master Vuliwaqa, keitou vakaraici tiko na entries, sa via yaco toka na 3000 qo. So na koronivuli ra sota mai ya, mai Rotuma, mai Lau, Ratu Finau. E dua na ka na levu ni tou marau. Baleta koya e vakaraitaki tiko vei keda the inspiration of what these students can do for us. Vica tolu na tolu tiko na mai na bogi. Kena matata lalai, vakabauta na se bera siga Moniti se Tusiti mai qo, sa na qai finalize kina na details toka. Me vaka ni o ni taura vinaka ni ko na sprinter ni South Pacific, e? Banuve Tabakaucoro, right? E dua mai Viti ko a vabera, right? Ko sara qori. Ko na sini sara valai na kena ilalo ni, kero qito mai, Spara. Mai Hong Kong. Wara na tete me oka. Na sa valai ro. Na sa. Io, ni bula saka. Bula, bula vinaka. Io. Au vakabauta kemuni na sini turi au na gauna au sprinter tu kina ni tu koronivuli. Rau na ni vakamacalataki kemuni ga vakalekaleka. Vinaka, Mr. Antonio Raboiliku. Cauravou ni Nakaunakoro, Nakasaleka, Kadavu. Vasu i Nananu, Namena, Tailevu. Veitauri tiko vei na timi ni Adi Cakobau School. Sa vakacava mada na balavu ni gauna nomuni tauri tu mai na matatimi ni Adi Cakobau? Sa kavitu ni yabaki. Sa dina. Ia, vakacava na nomuni raica mai na loma ni vica na yabaki na kena sini caka tu na Coca-Cola? Ia, ka dina taucoko qori, o kila rua na yabaki sini caka na qito. Vakilai vakalevu na nodra tuvaki ni yago na ira na gone. Lutu vakalevu na standard ni fitness. Ka kece me baleta na cici, ia tu kalougata vakalevu na yabaki qo ni sa na rairai sa na rawa beka na qito. Ia sa ra tu vakarau tale tu ga na gone vuli, na koronivuli, na vuvale ni Adi Cakobau. Me na butuka tale mada na buturara i Laucala. Me na tovolei, me na defend-taki tale na trophy dua na gauna. Io, qo ni dua na qito namaki vei ira na gone vuli. Ni sa balavu qo qai mai caka tale tiko qo na qito, sa o ira mada ga na gone, ni levu sara na calata na loma ni vica na yabaki sa oti. Io, vakacava na nomuni rai na nodra nanamaki kei na nodra vavarau na gone ena Coke Games na loma ni yabaki qo? Baleta ni rua na yabaki mai cegu tu na qito. Na vavarau kei na vanamata ni na dua na qito levu na yabaki qo, e levu cake sara mai na veiyabaki sa oti. Baleta ni sa matau ni na Coca-Cola Games sa qito tu ni vuli oti, sa vuvale tu, e. E ologa sara toka na matavuvale taucoko na qito. Ni sega ni caka tiko rua na yabaki. Qo ni sa na tukuni ni sa na caka qo, dua na ka na nodra sa vavarau na tamata. Me ra na mai sarava, me ra mai vakadinadinataka o ira na isausau vou kei Viti ena qito rara ni athletics. Ena vuku ga ni gauna balavu nomuni vakaitavi tu mai na koronivuli Adi Cakobau, a cava mada na nomu rai vei ira na dau ni veitokoni, na vuli oti, vei ira na itubutubu ena koronivuli qo e Adi Cakobau? O io, keitou na timi keimami na dau vakavinavinaka tu ga vei ira na neimami itubutubu, na isoqosoqo ni PTA, na isoqosoqo levu ni vuli oti. Sini guilecavi kina na o ira na gone vuli sara ga i koronivuli, ira na nodra icaba na gone. Dau ka levu tu ga ni tou vakavinavinaka na kena dau tokoni tu na timi na veiyabaki. Sini ka rawarawa na gaunisala keimami curuma me ra vavarau kina na timi. Ia, sa keimami yacova mai na siga qo, keimami sa vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou. Vakavinavinaka tale ga vakalevu vei na veitokoni. Keimami nuitaka ni na cava ga keimami na lai vakaraitaka i Laucala na macawa mai qo, era na taleitaka na neimami vuvale. Vaka kina o ira na gone era vakaitavi. Ia, dua mada ga na, ni bera ni qai mai cava na nodaru veitalanoa, dua mada ga na nomuni vosa ni veivakauqeti vei ira kece sara na gone vuli ni Adi Cakobau, vata tale kina vei ira na dau ni veitokoni. Vinaka, sa na gauna vuku tiko ga ni timi na vakailesilesi ni koronivuli. Sa taura tiko ga na gauna oqo mo na vakavinavinaka tiko vei kemuni taucoko na dau veitokoni na timi ni Adi Cakobau. Vei iratou na gone, iratou na vakaitavi tiko, sa tiko na vakanuinui vinaka na masu, ni na dua na itavi vinaka na qaravi. Sa tu tale ga na vakanuinui vinaka vei ira na vo ni koronivuli era na vakaitavi tiko na siga ni Coca-Cola Games. Ni na mai marautaka, vakabibi o kemuni na gole mai vakayawa yanuyanu. Keimami na siro mai loma ni vanua. Da na mai marautaka vata na tolu na siga, da na mai veidresu qanivuli tiko kina, ni na mai oti na qito, da na lesu tale, eda na kauta levu na qanivuli vinaka. Na sa voli. Vinaka. Drau bula. Ia, drau marama ni vei ira, ni vakamacalataki kemuni mada vei ira na cauravou, na gone yalewa, ratou beka mai vale, ni vakamacalataki kemuni mada. A yacaqu o Mareta Turuvolo Lewawai. Ko na lewe ni colo kei Naitasiri na Sauvere mai Wainimala. Au vakaitavi mataka na koronivuli Adi Cakobau ena long distance event. Na 1500, 800 kei na relay team na 4x4. Io, kemuni ni kila ni o yau tale ga dua tale na gauna ni se bera ni donumaka mai, e? Ena gauna ya, se au se vuli tiko ni kives, se bera ni dua na noqu ma. E se sema vata kece na gaunisala se cawiri mai vakaoqo ma. Na gone sa mai tawasi kina. Koya sa qai vaka na noqu ma, e? Keitou se bure kalou kina. Ia, a vacava mada na nomu rai ena nomudou koronivuli ni sa rua na yabaki qo se ni caka tu mai na qito? A cava na nomu rai na vua ni vavarau sa caka tu mai koronivuli? Keitou na timi ni Adi Cakobau e sega ni dredre na ritinitaka na title ni koronivuli se me vakamarautaka na lewe ni matavuvale Adi Cakobau mo na wini na koula, na tara mai na koula. So, vei keitou vavarau tu ga va, sa bau dua tale ga na mosi, e mosi tale ga na lewe keitou ni na gauna me daru tu kina na Kula Game na rua na yabaki. Keitou vavarau tu, e dina ga ni me sega ni yaco. E valusia sara so na nodra, me vaka nodra gauna na so na ni tukai keitou ka ratou sa yacova na senior grade na yabaki ya. Vavarau vinaka, io, qai sega ni caka na qito, e? Yes. Io, a vacava na, o kemuni mada ga na nomudou, qo sa qai matai ni gauna mo vakaitavi ena Coke se? Au vakaitavi na Coke na tekivu mai noqu vuli Adi Cakobau. Au sega ni vakaitavi, sega ni kila mada ga niu dau cici mai na primary school, au sega ni kila tiko ga niu vuli Adi Cakobau qai mai cici na Inter House. Pikitaki mai na timi ni koronivuli. Me yacova mai na Form 3, me yacova mai na form, kacici ni yabaki na Form 7 na visi. Kila na mutaka keirau a cici vata na yabaki ya na Coke. Keitou na gauna ya, keitou se bera cici na teke, keitou se cici delana. Cabe siro. Au kerea qai vakanuinui vinaka tu yani vei ira kece. Vakanuinui vinaka mada, bera mada ga niu qai vakasala tale vei iko, vakanuinui vinaka mada ga vei ira na nomu itokani era sema tu mai na gauna oqo. Vinaka, au via vakanuinui vinaka tu ga yani vei kemuni sara na, kemuni kece sara na taciqu, na ganequ, kemuni vavarau tu na Coca-Cola Games. Sega ni dina ni kevaka e qai first year vei so vei kemuni na taciqu, e na via dredre toka. Io, sa ka kece ga ni vakasama. All the best for your preparation the Coca-Cola Games, vinaka. Io, me dua mada nomudrau kere veisureti tu mada vei ira na dau ni veitokoni, vakabibi vei ira o Momo vata kei Nei, rau vakarorogo tu mai na koro. Mai Vanua Levu se rau tiko beka mai dua na vanua oqo i Wainimala se Suva se Nausori se vei. Veisureti mada vei rau ena vuku ni qito. Dina ga ni so na gauna, noqu itubutubu rau se dau yaco mai na Coca-Cola Games baleta ni dredre na veitosoyaki. Vei kemuni ga na kacitaka ga mai ke ni sa yali mo rau, au sa na tu ni keri mo na lai raici iko. E, drau. Sa na lako ga ke, au sa na lai rai, sa na lai tata tiko mada na Coca-Cola Game kevaka drau sega ni yaco mai, e? Io. E? Se cava? Io. Iko sega ni kila tamamu dina qo. Io, sa vakanuinui vinaka tiko yani. Qo e dua vei iratou na gonevuli mai na Adi Cakobau School, ka sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou mai Naitasiri, dou lai Naitasiri, nanuma tiko, dou na tou gone yalewa qo sa matai keitou nanuma tiko, tou kua ni vakaweleweletaka, tou makataka. Ni sa raica o Adi Cakobau na gone qo, io, vakacava vei keitou na timi ni tasiri. Tou raica mada ga vei keitou na timi ni tasiri qo, mada ga sa uraici koya toka. Kena ibulibuli na marama qo, qo vakaciti mana. E sega, e ka mada qo sega ni dau cici, io. Qo rairai gone vinaka. Me na curu mada na mataqito ra timi ni raka na timi ni tasiri. Se vakacava? Io, mai, toso. Toso ga toso. Bula vinaka OB. Ko Leaci Vuacati. Io, ena Buturara ni Qito kei KO. Rawa ni o ni vakamacalataki kemuni mada. Na yacaqu o Ratu Wilkes Rakomalagi. Au turaganimeke e Tailevu. Tailevu? Vuli saka tiko mai Delainakaikai. O OB, kedatou vata qori. Delainakaikai, e? Sa dina, qori na Dela na Qaqa. Na kena tukutuku ni vasavasava, Dela na Qaqa. Ko keitou kila vinaka keitou na OB. E? Bure cava? Bure Ma'afu. Ma'afu? O, qo se bera na Ma'afu, va tu kea na bure Kalou. Keitou, ko na bure vaviti. Se bera na nanu ya. Io. Rawa ni vakamacala mada vakalekaleka na vuku ni vakavakarau ni koronivuli. Kemuni ni liutaka tiko na nomudou mata timi ni koronivuli se ni mata timi ni koronivuli? Sa liutaka tiko na timi ni athletics. Ni athletics, e? Sa. Rawa ni vosa mada ena vuku ni vakavakarau dou vakavakarau tiko kina. Me sa keitou vakarau tiko ga na neitou tosotoso qo. Keitou vakabauta ni keitou na rawa ni maroroya na sili ni Coca-Cola. Vakarau. E tara tu na cauravou, e? Sa. Na ka ni Coca-Cola, e? Sa. Io, vakacava na nomuni raica na loma ni rua na yabaki sa oti ni kena sega ni caka tu mai na qito? Saka, rua na yabaki sa oti keitou a vakarau tu mai na gauna ni zone, keitou mai marautaka ni keitou winitaka mai na zone ka keitou vakarau tu na gauna ni Cokes, ni keitou sega ni namaka ni yaco ko sketch na neitou tosotoso. Keitou namaka ni qo keitou na varaitaka tale neitou jina, keitou na solia neitou jina, keitou maroroya na. Cava mada na nomu rai mai Bure vei ira na boys era vavakarau tiko, vakacava mai caka tiko na kesakesa, so na. Levu ira na gone talai mai koronivuli saka sa ra vanuinui tale tu ga vei keitou. Levu sara vei ira cakacaka koila tu so yadra bogi. Job tu ira na boys mai koronivuli, reform, keitou tereni tu ga mai. Keitou na saga mai keitou vamarautaki iratou me na rawa na qaqa. Na vacari tu ga kei na Carlos. Io, caka sede na caka pala, e? Lako pala saka, lako tu ga saka. Ke bale fundraising saka tale tiko loma ni koronivuli, vakarau tale tiko na lako na Cokes. Saka. Io. Keitou kila vinaka keitou na tu maka mai Bure qori. Io. Dua mada na nomuni vosa vei ira na dau ni veitokoni era sema tu mai na gauna qo. Vakabibi vei ira na Old Boys. Sa keitou na Old Boys saka. Sa vinaka tu dua na dau sponsor taki keitou tu mai na veiyalayalati kece ni qito. Keitou na saga kece ni tu gutu taucoko. Keitou marau kece na bilo e Lodoni. Me na rawa na qaqa, ka marau kece na koronivuli, era na boys, era na tubutubu saka. Keitou sa saga ni tu gutu, keitou na marau na, me na vacari na qaqa. Mara tiko ga, cakacaka tiko ga kina na cini Kalus. Vinaka vakalevu OB. Vinaka vakalevu. Io. Sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece sara na Old Boys ni vakarau tu mai, ena vuku ni nodatou vakarau tu, tou saga me tou na maroroi tiko na yaca ni koronivuli. Sa nuitaka ni da na veitokoni vinaka tiko mai. Ka levaki tu na noda timi, vei kemudou na Old Boys dou tiko mai Bure, caka tu beka na kesakesa, caka tu beka na vavipala, io. Qai so mai me kau tale tiko mai rara, io, sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda. Au vakabauta e levu vei kemuni na sega ni tu reu tiko, au se sprinter tu e liu na nodatou koronivuli. Ratu Kadavulevu, e, Delainakaikai. Sa qai mai vakayacani vasavara, na yacana dina, ko na Dela na Qaqa. Keitou na nodatou ga na qaqa. Dina meda ni se lai caka vakarau caka na qito, io, nomu jo, keitou na nodatou na qaqa. Io, sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda, io, e liu se lako tiko na, qo qai caka mai na cava ya? Javelin, e, keitou e liu se lako na veitiqa. Lako na veitiqa, lako vata kei na mavolo, ko na plane daseni. Keitou koula kina. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, me yacova tale ga na ka tarava. Toso mada. E vei na noqu ka koula? Ko tani vure me liwa qase. Sa qale. Sa na mai cava i ke? A sa yameyame na cina. Io. Io. Sa na mai cava toka i ke na noda gauna vakarautaki ena Buturara ni Qito kei KO. Sa rawa ni da raica tu ga qo ni sa qai mai waqa na cina. Io, kevaka vakamacalataka na cina ena kena vavalagi na torch. Kevaka ke bale na torch, se dredre tu na ka qo me cina livaliva. Bete ke na yaca na vaviti vei keda cina livaliva. Me vaka au sa vakaraitaka oti, qo na cina yameyame. Bete ni vakayamena na cina qo. Sa mai waqa qo na cina, io, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na gonevuli, na itubutubu, vei kemuni na dau ni veitokoni. Vuli oti, OB, OG. Vinaka vakalevu. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda ni da na qai sota yani ena vuku ni veitokoni vei ira na luveda. Me yacova tale ga na ka tarava. Ni vakacegu vinaka, ni sa bula.